Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq dá dèshv́ng rá tiqkvp pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà jø̀mciq nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 22 ciq kèní 30 ciq vdùng taqkèní íe. Yerusalem kèní di daqì we dvrá shvrarì nø ang nø Besabu dvchøp rvtnø cáng koqkv́mpè nònggùn kèní cángrì lù ngò we íe wae. Wervt Yesuí werì svng goò dá ngí kà shvbóng kèní a ngí angmaq svng yadø a lòe. Satan svng nø Sataní kadø wa lúngsháòe ma. Móngdàn tiqlùng nø angmaq nø angmaq vpoke nìnø wemóng nø døngngàng mvlúnshì. Tiqchø̀m vsvng gø angmaq nø angmaq vpoke nìnø wechø̀m døngngàng mvlúnshì. Wedø tiqdvchá Satan gø angni ang vtúshì sórí vpoke nìnø ang gø døngngàng mvlúnò. Shvrepè svng vsvng màdúngshaq ang chø̀m svng gùng nø kagǿí gø ang dvrèrì tvlv́m nø mvngutshì. Shvrepè svng dúng dá ngí wa ang chø̀m dvrè tvlv́m lúnshìe. Ngàí namaq svng v̄la nìni vsvngí vléò we mvrà nvng gvray kaq shvyǿm mvtv́n we mvrà shvngbe nø chutna lúnshìe. Í we shànshér pvlàcè svng shvyǿ mò gǿ svng nø kadø ínìgø chutna mvlúnshì. Wegǿ nø dvciq lvpat mvrà shìwvt vrìe a lòe. A ngí angmaq svng yadø a lò we nø ang nø mvmv́ng vcáng dvchøpme a lò rvt íe. Vpǿì we nv̀mchv̀ng ma tiq taq gvray kaq shvyǿm we mvtv́n we mvwàlv́m tiqdv́ vsvng kaq gø mvrà màléshìlv́m rvt Vkàngpè Yesuí dvkv́me shvdǿme. Vní taq tasvng vpoke we móngdàn tasvng vpoke we shvngø̀mré dìngku mvílv́m rvt shvdǿme dvkv́me. Vshø̀m taq vshø̀m gǿ tiq góng gvray shànshér pvlàcè kaq svng gǿ vrv̀m lvpat taqkèní bvttut màléshìlv́m rvt Vkàngpè Yesuí shvdǿm we dvkv́m we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng pv̀mra.